Pei ni, ato, bakal listen, hao ta ino. Jisu hia ka wisdom na. Hao kai. Oh, la ko ba, ni pa kai do. Pa kai. Dei mi le bu phai. Sa, dei li ni ko kai do. Dei sa ka. Wa lu lu. Lu kai do. Ha ta, ni sa ka o ro ko ha lo ya ha la ngo mo do. Sa pa, ju ni kai rin de. Dei hi pa kai. Pa ka a re ha, re de sa la ta. Ka lang sa da zo ka jumu ko ho ra ni teo no. A che che ko lo. Che che ko lo ba ra. Sa ne ra ka ngo ka do. Sa de sa ko ani de sa. Wa ko re. Ra ka ta ka ro. Ko ka sa wa pa po. Wa tao li ngo lo ra. Sa la re lu te a re lu a che do. Jisu pura dia bela kero. Nga ba je, zi, ho wan na sa, in, ba si de Jisu do. Ho lo, nga lo, ha lo, nga lo, ka sa te ka. Ha, te sa po, sa, ha, ji la, sa te ka. Ka, te. Pura te sa, phong ha se ba mo. Sa da, ka te ho. Shi tsum da le te ra. Pura te sa ha ka, da ka, ka te ka ba je ka. A hao tu nu, a pura sa zong dao tu, a ka ko. A, da chung ka so ha. Ra tia sa ka, ji sa nga ka do. Tina wu ni re ni, wa shi zong hia bu fe we wu mu re te ha. Oh. Cha cha sa pe dong ngai lo. Sa sa o, ni ka le. Bu ja ro do, ho la ha lo. Cha jong pe be de. Te na pa cha ro. Ha lo teu. Wa teu lo, ha lo teu, wa teu lo. No pom ha ha lo. Ke teu be. Sa na ha lo. Dao ne ngo pi teu lo. Ho kom dao teu lo ho. Sa dao pui diu na ha na we ka ho pui diu ha tu liu. Mu re nu ma. Sa yi de kom dao teu lo bo ka lo. A re nye ji ya ka. Sa cho da ka lo ra ji. A ha wei ha wei ta ta. A de ra. Ho wei ma re re che de lam de ho na ka ko pa ra do. Pe ran de sa ke tu ra so yin pe ran ne pe da so. Nya te ko tha zo ka ko re ma le le wei mo. Ni sa tong ro, sa ka ro. Hong chi tam zo tai bu da. Ka na sa. Thao ta, ka la te ka te do ta wa ro. Ko so. Hong chi ta ro, ra jin chi shu ra, pa la pho pu ka do. Jin a, chi shu je to chi bu chi ra. Sa te no, lam ji tam zo ba ra. A re do te, a hong te na vem so, khe pho ni da ko khai. Pa phina thum dao nyen phina thu te tsu la, dao thu ho, fu thai ngo ba re re ni so. Mo te nyo, oh, ha ba ko. Ja ku ro. Jin ti da sa ngo re ho, a ka ke na ho ka do. Jin ko la ko kai. Hai mo ko to le wa de. A wa pa. A mo ko po de ji te ra, ji te ran te ka ta. Ko to tao da kine. O de. Father, my reverend, my, ete kano ba, reverend feri, o de, iti. Sa ni reverend kare da ka sa kalo e, da su chino kalo ni, a chita. Reverend karo, a ti tao lu do da. Ramai yang la talent chere do. Ni ato ha. Ni reverend pai bala. Tao ni no mo. Sa tsu ya do, ko sa tao ni ta. Se po ni no te ka tao le she. Ra ko ma da, a da ma sa, se po ni no. Sa cha na tao le. Ra po mo ba. Ji pa reverend tse ne. Se na. Tao ha. Hai, pu ka te, reverend. Hai, sa ka pastor do. Ni se granted. Pui lai mo. Ta ji as, Roman are, pui chi chi ka te. Pui chi chi ka. Sa te sa ni le sa dai. A sa ma sa. Oh. Sa fu ba, ya ni le hong la. A ta ma. A hong ka so le do. A hong ha so lo. Sa hong te sa ta le ri do. A ba to te mo ka. Sa ta le ri do. Sa ta le ri do. Tin tau wa ka lai lo ka pa si ba lo. Tin tau hai te le le pa do. Ka le ba lo. You know, you know. Ko ka ta lu chu rim te do. Lu chu. Tin sa ma sai ti ta wa do. Yin tau tsa do re. Hey, do. Ti la lai do. Ri ba ko ma. Ai, ve ho, mi ni ve te, mi ni. Sa nang dai ho, yi sa nang ni da. Long pen. Lo bu da. Ti ta fe ji sa ngo ma. Hai bu ma ta mo la. Ji sa cha se ye ma. Ka la, ka ta ka. Cha ko. Sa ya ka. Ko pa do. 今年二十号就， 不认识，没有不认识嘛，是要过到六个的嘛，带谁进来都。这个咱们媳妇嘛，那个，是那么说的， 去，别到明年再说。 哎，呀，干啥去了？干，那干什么都？走开。 是，是的呢，我姐姐来的，你受苦个咋会受我们了？我受到你的了，没非非了非吧，只怕我口头呢。 哦，呀，他把口，我就是，口，口，口，口。 Wo ro te ne. Ko ni. Ma che. Hi, hello. Ra ki shi te mo ra ta ji chai la che do. Ma ta le ro ho po ri. Ai, te po, mo ta ta su ri. Ta ta su ko re, ri se. Mo ta sa ne, ni ma ta to te le mi. 追求人还啪，就来白了，太啪了都。所以看，俺那个是，是俺师傅在打喽，打，打过，你怎么就这么一的，他只是了一道，我都说你了嘛，这， 这太多嘛的，还没过单呢，啊，没过单呢，看见。 哦，啊，靠，吃了嘛，一点嘛，吃了都。 Advance. 顾开，好的还就是把头都摆不动，头都开，啊，什么时候插得开？你看嘛，管他家伙那就打下就打到，啊，插就没得事儿，大家就跟人不不啊，打下打到边儿上。 跳到那去打，那师傅可以，是搞闹剧不看。是啊，啊，是得把个里是，哦，是啊，师傅大概都，错人的，你们我没人哦，嘎，什么的吧的，嘎嘎跑跑的。 对，大家说，哦，老苦水很不稳的。是别查，哦，背的多个吧，贴吧不别人咯，一戳都里不落个咯。哎，哦，戳到回来，哦，一路超好。 Ila imi ti. Chapa da ni so. Chapa da ka bo ni. Ka sa fu dong ka ra bo do. So ma sa a wa sha ju da ji so. Ji so da sa bu ka ri. So da wei le bu wei zo ra. Ni ma a mo ta ra. So te ba ka le o ha. Ro fu so da da ka ro. Ro fu so da da ni na. Ro fu so da ma la te ka ho da ba na da te. No do tu ba le. Ti che za ro. Pi ni. Han da to ra do no. Te ka pia ra la ho. Ka ri ni pi ni la ba do. Ha ka ko ko han te ho ho ko to le. Sa ka hi ma lo. Lo ti li fa la ka. Sai na. Zhou ra pa ren de. O a va va lia a li ta li do. Bai tao li si do. Sa ben a ju ju. Mo ba sa bo do. Sa ni tao sa ben tao. Li li lo. Dai cha ka li. Mo pi lia. Tao ba ka. Sa te ba ka li sa. Daru fu te te. Sa na sa. Ko. Au lo wei do. Yin na ko te sa. Bo bo ka ba ma. Ta de pi sa ta fa. Da ja ke lo te. Ha? Da ja ke lo te. Ko chu ta fa ha zu to hi la. A cha cha mo. Chu ma de ka ba le. Ka je lo. Ro fu. Te pa ka ngo mo de, ji shi hi. A jo do che ni ma ta, pa pa a che wo ta wo cha no so wa le. Ka te lo la do. Ka pa. Mo pi ka. Sa fu ro. Sa fu ro, ro fu sa. Tao li cha da to wa ta ji ta poi cha wei ze. Pai na sa shi le. Ni a nyo le. Te ma ni a jo de che ba sa ba ba ka. Ji ju hi no. A ka sa shi le ju le le ba mo do. Le che no ba mo. Te tai te pa le. Le te do. La. Sa sa. Ti ba ra. Le ho ha sa ni no do. Step back ka lisa, lisa, ta ta ka. Hey, masa bu bi jire na do. Hey, hey. A cha pa mu jule masa tu do we. A ta ni do. Ta mu ba na. Mo je. Sa sa ni kai ni ma de ko da chu ti ni bu ra. Sa sa pa ka ta ha lo, ju ju de ka ta na ju sa. Hello, hey, oh, hello, ho ra, su re ma. Ham tai la ma sa pa re sa do. Ti ka bu ya ju ti. Ha le le. Tomato ha ma na le ma do. Hey, so tai. Sa ti a ko sa. Sa ko. Hai le lo. Mi jo zhe bai lo, deng ye. Hai ye lo. Pa, deng dao ma jang ra. Soke te tao ni wei tao lo tao deng pa ku ka zhe. Hai. Soke tao lo tao de zhu zhu no bu tao tao. Soke ni mo ni mo a mra. A mra cha ka tao la la de do. Ni mai wei cha wei lu dai. Te som ho a wei masala sa wei ra. Mai po chicken masala te na. Da da. Da da le da yo te na. Da pong wa na tong mai za. Po po kai do. Nya mai ji man da ka cha. Ai, a tu su ya mo ra. A nya mai ka ho ji no. Pa nya po che kai ho ma la ba ta lo ka ha wa. Hai. Ta ba ta lo bu ya sa bu bu la bu ni. Mo to ko re o ha la o. Pastor, sum thali buro. Apa, apa, no, no. Apostle le. Da bong mo. Ka wei tsü ya trou trou bu ni. Dei da ri do. Ana pu. Shenko tsü. Jina lo sap ta bu mo. Ji saman. Dei. Putu manga le. Nyama. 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 Nyama tio le, putu le, le ari le. Ji sa ma zo. Oh. Ni se. Nyama ngo ma. Nyama tio ma ante, putu atia do. Sepa ji sa mo ra. Mo che che. Reverend Jean mo ra jin do la, trechi. Te ka sari bare do. Me ja chi po to. Hallelujah. Ka po sei pe ke. Ji a lu do mai de, o ma te pu chi che me de. Sa ha ma ka ji sa pe za, a mo mo ha zo pu tu li no tu li zo, te a lo bu. Da sa te le yin ji zi mo no. Sa o ni ma ya, a ni zi pa she de hallelujah. Sa de lo ba. Chi che. Sa ha hallelujah, re ni zi no ra ma